Malɛ, malɛ, cä kɔn diaal nɛrɛ kɛ ciöt dan kɛ gat kɛ yiem buɔy. Ɛn Mama Mual Diaal nɛ kä diaal kä Europe kɛn Africa kä America kɛn Canada kä Australia kɛn Asia. Nɛrä dhɔran mi gua Pangak kɛn Bentiu kä Lɔw Nuɛr kɛn dhɔr jɛ Kenya kuäär mal poth kɔn gua̱n diaal kɔn cin. Ɛn tiɛ kɛ din mi go̱o̱r wä bä lɛ lɛp, ruac jɛ bä lat ɛ walɛ. Kä ruac jɛ mɛ ruac mi thiɛth ciɛk ɛlɔ̱ŋ kä cɛ lɔcdä jak kä jɛth. Jɛth lɔcdä ɛlɔ̱ŋ ɛn Mama Mual Diaal. Ɛ la ja nhɔakä kä la ja lat ni ciaŋ wäär kɛn cäŋ dɛr. Ɛn ɣän Mama Mual Diaal, mi tiɛ mi ci tuɔɔk kä Bentiu bä ruac cin kä ɣän ciek Bentiu. Mi tiɛ mi ci tuɔɔk kä Lɔw Nuɛr bä ruac cin kä ɣän ciek Lɔw Nuɛr. Mi tiɛ mi ci tuɔɔk kä Pangak bä ruac cin ɣän ciek Pangak. Mi tiɛ mi ci tuɔɔk rɛy Jikäny bä ruac cin ɣän ciek Jikäny. Gat kä tiɛ mi ci lɔcdä kulɛ jɛth ɛlɔ̱ŋ. Lɔcdä cɛ jɛth kɛ ɣöö guic ɛ dhɔn Nuääri. Ci Kuoth ɛ moc kɛ män. Ti dee ruac mi ci riɛk mi di̱i̱t mi ce̱t kɛn ɛmɛ mi cɛ tuɔɔk. Cu ruac ni män kɔc cäŋ ɛ dan ɛn ɣöö kɔn kɛ kɔn ni wi̱dɛ mi cɔal ɛ Salva Kiir. Mi ruac mi ci män ɛ lat nyit ti tëë kɔn liɛŋ ruac dämɛ lat dämɛ amäni. Cia lat ɣöö ruac mi ci män ɛ lat. Thil mi la ja däk dhɔl lɔkä te nyit in däk rɔɔdɛ kɛ yɛ. Yɛn mamani kä tëë ruac cäŋɛ kɛ tha̱a̱ŋkun dee Canada. Cu yɛn lat cäŋɛ mi ci män ɛ mat. Thil mi la ja däk. Nyit di kɛn gaat kɔn thuk rɔ tɔ̱ni tämɛnä. Kɛ dee di lat yɛn ɛ cia mat. Ji̱n mat ruac cäŋɛ dan kä media ca ji̱ bieri kɛ bier kɔn tëë wal biel culture ti lac culture Nuääri. Ciɛ culture ja̱a̱ni. Jɛn ji̱n kuäär. Kä tämɛ gaat tɔ̱n ku kɛ rɔ thuk ɛ tɛni tɛtdɛ du. Ciɛ mi ku la wä ruac yɛn ɣöö wut i̱ cual i̱ ma bo̱o̱th dhɔl ani. Cia kuɔ kui̱ ma bo̱o̱th dhɔl yɛn diaal. Ku yɛn gaatkun wi̱i̱ yɛn lɛ tëër ko̱r däk yɛn dhɔrun. Yɛn kärɔ mi kän mi tuɔɔk kä Lɔw Nuäär ɣöö bɛ rɔ näk kärɔ. Ɛn tëë kɛ riɛn mi cä ti̱i̱ mɛ wal jɔmɛ tuɔɔk ɛ ko̱r. Cia lar ɣöö kä Lɔw mi tëë mi dee nɛy da̱a̱k. Mëë jɔk ɣän bɛ bi nɛy rɔ da̱a̱k kä Lɔw mëë ci wut dee da̱a̱k nɛy cual i̱ gat ko̱r ŋa̱t mëë cɛ thia̱a̱c. Ɛ ka̱n ma bo̱o̱th dhɔl ma ka̱n ɛnɛ. Cu gat i̱ ku lar ɣöö mi tëë mi dee Lɔw däk. Mëë Lɔw mëë kä kap ko̱r mi dee nɛy rɔ da̱a̱k kä Lɔw kuɔn kärɔ. Ɛ riet ɛmɛ cua guic cua Kuoth cua la̱t tɛ̈th lɔaac ɛlɔ̱ŋ. Nɛ Kuɔth Nhial wut mi cual i̱ Salva Kiir. Kɛnɛ wut mi cual i̱ Kuɔl ɛ Manyaŋ. Kɛ wut mi cual i̱ Makuei Luɛth. Ci kɛ rial i̱ kɛ ɣöö bikɛ dhɔran thuk. Nyi di yɛ lat ɛ riet tɔɔt ɛmɛni. Kɛ dɔ̱ŋ la jiök ni yɛ bi raan wä kä Facebook. Ba jiök wä lat mi kui̱c i̱ luɔtdɛ. Ɛ lat nɛ mɛ te rɛydɛ tëëk kɛ la mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋä. Kä rɛydɛ tëëk ɛ cien mi cum ni kä kat i̱ cum da̱ŋ ŋuan. Kat ŋuan ɛ ti̱i̱ kä ciek. Dap ciek ɛ kɛl kä dap wut ɛ kuɔr. Dap ciek ɛ kɛl kä rɔadɛ kä dap wut ɛ dap ni kä kuɔr. Jɛn ɛ kɔn a nɛn ɛn puɔ̱ny ɛn Mama Mual Diaal. Ala nyaatdä puɔ̱nydɛ ɛn dee dɔ̱ŋ ɛ bä thuɔ̱k ɛ dap puɔ̱ny nyaatdä dee gua̱a̱r ɛ wä kuɛn ɛ bɛ wä da̱a̱p gaat. Puɔ̱ny nyaatdä dee gua̱a̱r ɛ wä kuɛn nyaatdä mi tɔt ri nyaatdä kuan lan ni jɛ yɔk kɛ cɛn ni kɔn a cä do̱r ri nyaatdä dee gua̱a̱r ɛ wä kuɛn ɛ la ciɛn tɔt ɛ bɛ da̱a̱p ni gaat ti nyin ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Kɛ culture an kɔn Nuääri kä nyaatdä jɛ ni cɛ dɔ̱ŋ ɛ yɛ thuɔ̱k. Jɛn ca wä dap ciek ɛ kɛl. Ɛn cä ga̱a̱c ɛlɔ̱ŋ kɛ ti lat män Nuääri kɛ. Kä cä män ja̱a̱n kɛ lat. Ciek jiäŋä mɛ di̱t ɛ dan ɛ keny raar. Keny raar kɛ ɣän cän wut mi cua riäŋ ma ca̱a̱r cän ɛ go̱r ɣöö ba lony kɛ nɛɛkɛ kɛ na̱kɛ. Ji̱n ma matdä mɛ ruac cäŋɛ dan ti tekä cä jɛn kɛ gaatku. Tëë ca cɔl ɣöö jiök da̱ŋ bärɔw. Kɛ gaatku ti bä raar rɛy riɛmdu. Ti dee ca̱r cin kɛ wäär kɛnɛ cäŋ der ji̱n mandapä. Kä gaat ti näk ro̱diɛn te kä Lɔw Nuäär. Kä gaatku dee ca̱r cin ji̱n mandapä. Kɛ i̱ thöör buɔ̱m buɔ̱m kä kɛn thia̱k ɛlɔ̱ŋ. Ku ja̱a̱n rɔ rɔp duaar pal piny ko̱n ɛmɛ ci kɔn liŋ cieŋɛ dan ɛ tuɔɔk kɛ jɛ. Ala wut mi cual i̱ Makuei Luɛth ca cɔl ɛ ja̱a̱ŋkiɛn Bo̱o̱r. Ca jiök Makuei ɛ Lɔw ɛ täm bikɛ dhɔra bi kɛn ɛ däk kɛ ko̱r. Cɛ wä kä yio̱w cikɛ thuk thil gua̱a̱p ɛ yio̱w jek thi̱n. Ɛ te mɛ gaatkun raar tɔ̱ni gaat buɔɔr la puɔ̱ny buɔɔr ɛ ciɛk. Go̱o̱r cual kɛ kɛn gaatkun. Moc jɛn ɛ moc kɛ yio̱w. Bi juri ɛ general yɛn pa̱ny kɛn Nuääri mi bikɛ ben näk ɛ kɛn. Ca jiök kä cɛ thuɔ̱k. Cukɛ yio̱w diaal cu kɛn kɛ ja̱k kɛn gaat buɔ̱ɔ̱r. Mëë ca yio̱w diaal mëë ca kɛ ja̱kä. Cu kɛn ɛ ka̱m Makuei Luɛth. Cua wä jur wut ëë cual i̱ Makal Kuɔl. Cu Makal Kuɔl cɛ rɛy dharan dan cuɛ ben däk kɛɛliw cuɛ däk cuɛ däk cuɛ däk kɛ Nuɛr wewni kɛɛl. Cu kɛn te ka̱n a gul ŋa̱c ɣöö te yɛn thi̱n yɛn nyi̱t tëë kɔn tɛɛr ruac. Ka̱n a ŋa̱c ɣöö te yɛn thi̱n. Mëë a cieŋ mëë ca kɛ däk. Mëë ku Makal Kuɔl a wee yɛn ɛn ko̱r a ci cupɛ te mɛ cɛ wä gua̱nh rɛ kɔ̱kiɛn cua cɔl i̱ jɛ jiök. Wut mi cɔal i̱ Mabuɔth Dhol cieŋ ɛ dan ca lar ɛ ɣöö jɛn i̱ ciɛ dee ji̱ Malicia ca gɔ̱r ɛ wut jäŋä. Cɛ rɛ mi ken yɛn i̱ jiäk ɛ warɛgak mɔni yɛn i̱ di tɛɛr ko̱r ɛ tɛnɛ. Ala ko̱r ɛmɔ cäŋ bɛ thuɔ̱k ɛ bi raan tiɛm ni gatdɛ mi a ca näk baŋni. Kä bi tiɛm ni wec guur wec lɔw Nuäär bi tiɛm ni jɛ. Ji̱ ram ɛ ci rɔ pualä ni kɛ ɣöö thil mi ci thuŋ nɛ Kuɔth Nhial tin gɔw. Ci raan dee mi wä wec ɛn daanɛ bɛ wä nyuth thi̱n ɛ bi jiɛc kä wä ɣa̱c nɛn ɛ thilɛ jɛ. Bi tiɛm ni gat guur ëë ci näk ɛ dee yɛn ko̱r kɛ tɛɛr kɛl dee ŋuaŋni ji̱. Gua̱a̱k ko̱r kä dee ji̱ kap mi ca ji̱ muc kɛ buɔ̱t. Kɛn dee raan kɛn i̱ raan ka tiɛm ɛn ram mi tekɛ lɔc. Ji̱n mi ti̱i̱ kɛ lɔc la tiim ɛnɛ go̱o̱c döör ca guic ji̱n mi dee jiäkä döör i̱ kɛ ɣöö biɛ kulɛ cam. Wut mi cual i̱ riɛk ga̱a̱c kök cieŋɛ danɛ kä riɛk danɛ mɛ kän tuɔɔk mɛ la ben yɛ ben jiök ɣöö yɛn ciɛ maari. Niɛ ko̱rɛ dee wärɛ i̱ ga̱a̱c jiök gua̱a̱mɔni cɛ gua̱a̱ lo̱ŋ ɣöö ken yɛn wä thi̱n. Ga̱a̱c tëë cɛ kuany rɛy lɔw Nuäär yɛn mɛn tëë kɔn raan mëë gua̱a̱r tëë cɛ wä gua̱a̱r kä Jubɛ. Tëë cɛ kuany kä thuk duëë lun yɛn nyi̱t tëë kɔn tëë ci wä gua̱a̱r kä Jubɛ. I̱ ko̱ ci riɛk ga̱a̱c kök i̱ ca kuany yɛn la walɛ raan mëë gua̱a̱r ɛ gua̱a̱mɛ. Mi tëë ram mi te gua̱a̱r ɛ ruac nyi̱t thi̱n ram mëë gua̱a̱r ɛ gua̱a̱mɛ nɛ Kuɔth Nhial tin gɔw. Gɔ̱rɛ. Kuaŋ cuɔr alɛy mëë ca kuany ala wal kɛnɛ kɔn ga jiök. Dhɔra puɔ̱ny kɛ kɔn ga jiök ɛ ciɛ kɛn kɔn jial ɛ ni̱i̱l kärɔɔdiɛn. Cäŋ ɛ gat kɛl känɛ naŋ duel gɔ̱rä. Gua̱a̱th te gaatkɛ thi̱n ɛ Uganda tɛn pua̱ny gaatkɛ dee gaatkɛ thi̱n ɛ cɛk. Pua̱ny gaatkɛ te gaatkɛ tɛn kɛn thi̱n ɛ cɛk mi ka jɛ jɔɔran ɛ gɔ̱r piny gua̱a̱mɛnɛ. Kɛ bidio dee guɛc jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw mi ni ɛ gua̱r piny gua̱a̱mɛnɛ. Gaatdä ca naŋ duel gɔ̱rä tɛ kuaŋ cuɔr alɛy kɛ ca kuany. Dee jiö man dap ɛn te gɔw ŋu yɛn a nhɔk ɣɔn ba gaat kɔn bɛ thɔp puɔt i̱ kɛ wä kɛ li̱th. Kä mi ɛ duel gɔ̱rä ci gaat kɛ wä duel gɔ̱rä bɛ naŋ ni gaat man ti dap kɛ ni jɛ kɛ riɛm. Kä mi ɛ lia̱a̱ ba lɛ li̱th thuk duel ɛ kɔn cieŋ ŋa. Ŋu la gaat kɔn nhɔk ɛ lia̱a̱ kä mi duel gɔ̱rä ca moc duel gɔ̱rä. Kä mi kɛ lät la kä mɔ na ca kɛ moc kɛ lät. Ɛ cäŋ ɛ business ca dee jay dee mi jiön wä yio̱w ti kuɔr ti kɛ naŋ kɛ bi rɛw tuɔk business kɛ. Ɛ cäŋ ci business mi nyun nyun ɛ ciɛ tuɔk ca ji̱ dee mi support. Ɛ kɛn gat kɔn kɔn ɛ com ku kɔn gat kɔn ɛ com li̱th ɛ walɛ ji̱n ciek ɛ ca gat ni kɛ cäŋ kɛl biɛ lar ca lar cieŋ mi di̱i̱t mi cual ɛ Mama Mual Diaal. Ɛ walɛ ɣän ruac jɛ kɛ cäŋ 30 kä pay 5 ruɔ̱n 2026. Cäŋ 30 ɛ walɛ kä pay 5 ruɔ̱n 2026. Bidio ni mɛ nyɔkɛ kɛ go̱o̱r. Biɛ lar i̱ ca lar i̱ cieŋ mi di̱t mi cual i̱ Mama Mual Diaal cieŋ i̱ ca gatdu ku näk. Ɛ ci wä kä jɛ riak ga̱a̱c ko̱k. Gat bä bay ni puɔ̱nydu puɔ̱nydu cɛ bi nɛn i̱ bä bay ni puɔ̱nydu. La ni ji̱ thuɔ̱k bi loc kä bidio ni nɛmɛ. Biɛ la ruac jɛ ca la dee dan ciek ɛ di̱t dan kä midia cual Mama Mual Diaal ca thuɔ̱k. Kä mi tiɛ gatdu te mɛ jiök jɛn ɣöö gatdä mɛ la̱t kɛ mɔc ciɛ thuɔ̱k i̱ cuŋni kɛl kɛ gaat Nuääri. Ɛ cɛ rɛ wec jiäk ɛ tɛɛk kɛ kui̱ gaat Nuääri ba ciötdɛ gɔ̱r ɛ wec Nuäär ba. Wec nɛn ɛ te naath. Gaat lɔw Nuäär bi kɛ lar cieŋɛ dan ëë ci riɛkda tuɔɔk ɛ ŋak kɛnɛ ŋak ɛ tëë ci li̱w. Tëë ci tɛn niɛn bakɛ kuäk ɛn ɛ gaat Nuääri. Ba män jɔɔnikiɛn kɛnɛ gaat ɛnikiɛn bakɛ lɔ rɔm mi dhɔn Nuäär. Riɛk ɛmɛ bi thuŋ man ɛ dapä. Ɛ la kuän ɛ cam kɔn ɛmɛ thilɛ luɔt. Di̱n ɛ tiek. Ruac ɛ jiäk ruac kɛ kɔn ɛ thilɛ luɔt gua̱a̱n ɛ mat. Ɛ ɣöö bia rɔ mat kɛn ɛnɛn ɛ yɛn do̱r gua̱a̱n ɛ jɛn ɛlɔ̱ŋ. Nyuti buɔɔr ɛ te dɔl kɛn yɛ lɔ̱ŋ yɛn nyiet ɛ ruac cieŋ ɛ dan. Ɛ jɛn ɛ ca lat ɛ guurun ɛ thil pekir ɛn ɣöö kɛn Nuääri pa̱nykiɛn näk kɛ rɔ̱diɛn kärɔ̱diɛn cikɛ näk nɛy. Näk kärɔ̱ kärɔ̱ kä kuɛ la buar mi di̱i̱t mi ni̱n di ɣöö dee wec rɔ kulɛ näk kärɔ̱ a dee ko̱ ji̱n ca ji̱ moc kɛ kuäär. Kuɛ la buar mi ni̱n di ɣöö bi cuɔ̱ɔ̱n biɛ kui̱c i̱ ko̱ ca cuɔ̱ɔ̱n bath kuɛn. Ci kɔn ku cop thi̱n mäni kɔn mɛn. Man dap bä ciɛ ku cop ni thi̱n ɛ ciɛ ku cop ni dɛɛl liɛth. Liaal a lat wuni mëëdan ci män ku cop ni thi̱n i̱ ko̱ go̱o̱r a rɔɔdɛ kuɛn. Ci män ku cop ni thi̱n i̱ ko̱ go̱o̱r a rɔɔdɛ kuäär. Ci män ku cop ni thi̱n ko̱ ci dhɔran cɛ thil ma ruac. Nɔmɔ mi gua̱a̱k kä kɔn ta̱a̱ kɔn Nuääri. Ɛn cän bi ŋua̱a̱ŋ ɛn Mama Mual Diaal. Mi tëë mi jiääk mi tuɔɔk nɛ Kuɔth Nhial ala ciek ɛ man dapä. Ciek cärɛ kɛ pastor. Mi tëë mi ci tuɔɔk kä ci pastor cɛ rɔ moc kɛ dɔ̱k. Cɛ bä raar, cɛ bä ruac cin ɛmɔ la jal liɛŋ kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Cɛ mëë ci pastor an ɛ dan mëë cɛ ruac cieŋ ɛ dan kä Jubɛ. Mɛ ji̱ ram mi tekɛ yiëë dual ɛmɛ dan dee guic ɛn ɣöö di dual dee yɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Ɛn dee ben com ni kɔn Nuäärä kä tin gɔw. Ɛn ɣöö dhɔr daat ni temɛ kɔn ɛ di cual Nuäärä kuɛ däkɔn. Ɛn lia̱a̱dɛ puɔ̱nyni cɛ ku com ni dhɔran pa̱ny kɔn ɛ di cual mɛ Nuääri. Mi ci wuni kɔn cɛl mat pa̱ny kɔn kɔn mɛn kärɔɔdan dee kɔn mɛ tekɛ mat. Wuni kɔn mi cikɛ cɛl mat ruac pa̱ny kɔn kɔn mɛn dee kɔn wuni ben mat. Wuni kɔn bikɛ cuɔ̱ŋ gua̱kɛn. Ci kɔn dee däŋ ni wuni. Wi̱ny muɔ̱ɔ̱n mɛ tɛ ram dual. Ŋɛ̈c Nuäärä kɛɛliw pär ɛn ɛnɛ thilɛ thuk duël mi dual kä Nuäär kä ŋuan. Mi dee la nɛy ti dual kɛn. Ŋɛ̈nydan pär ɛn ɛnɛ yɛn a guic ɔ gaat Nuäärä mi cikɛ rom la pa̱nykiɛn kärɔ̱ dee kɛn thuŋ ni rɔ̱diɛn. Kä ŋu ku la tɛl ruac cin ɔ ji̱n ciek ɛmɔni. Ɛn ɣöö dee gaat ku rɔ̱ bɛ näk ku gat jäŋä ku jɛ la thaak ɛn ɛnɛ. I̱ cɛ lia̱a̱ mi jiäk ɛ ba gaat kɔn bɛ näk. Cä thuɔ̱k thi̱n kä dhɔl lɔk Nuäär. Bia kuɔk guic yɛn män lɔɔkä. Tiɛ ruac cieŋ ɛ da̱r ɛ wi̱c mi cuali Walgak. Guic jɛ dan ruac yɛn thi̱n yɔk kuɛ jɛ yɔk cɛ cä la pa̱r wi̱c cä rɛ mi cuali Wuror nu. Ɛ bia kuɔk guic yɔk kɛ yɛn män tiɛ ruac cieŋ ɛ dan. Kɛ jɛn ɛ ruac wut ɛ dan thi̱n. Wut nuäärä mi ka̱n mɛ nɛ rɛy tɛk gädä. Ɣöö dee ja̱ŋ kulɛ bä ruac. Rɛy dhuaara mɛn daan kä Lɔw Nuäär cɛ kulɛ nyuur kɛ kɔm. Kualɛ te cuŋä. Kua̱c jɛ la luɔ̱c cok kuɔl te cuŋ ɛn wut nuäärä. Ciɛ ma tia̱a̱ kɔn thi̱n thiak ɛlɔ̱ŋ, ji̱n gat ɛmɔ dɔ̱ŋ biɛ jek. Bi ŋäni a ba rɛy rietni, kɛ ɣöö ci nɛy jakä puɔ̱c ɛlɔ̱ŋ kɔn mɛ nuäärä. Niɛn Ma Muɔl Diaal ci puɔ̱c ɛlɔ̱ŋ. Wut nuäärä mi wut nuäärä, kɛ ɣöö ji̱n ci kɔn naŋ kä nuääri. Mi da̱a̱n ya kuɛth ni nuääri diaal ɛ kɔk. Kä kuɛth kɛ ciötdu. Koci cɛl wut jäŋ mi dee kulɛ nyuur kɛ kɔm. Rɛy dhɔaaran ɛ daan. Kuɔc kuɔn nuäärä lɛ kueth ti cuŋä. Cieŋ ni ciekdu gua̱a̱p bɛn ɛn thi̱n aduŋ ɛ cieŋ mi la puɔ̱c dee puɔ̱c ɛlɔ̱ŋ. Puɔ̱ny ciekdu mi ciekdu. Duundɛ ɣän a lat ɛn puɔ̱ny ɛn Mama Mual Diaal in ɣöö wun mo̱o̱r a nyam jiäŋ la kɔn a dhɔaar ɛn i̱ ciekdɛ ka̱n puɔ̱ny a thil mi ci lat kɛ jɛ. Ko̱ mi tëëkɛ ciek ɛ tëëkɛ cieŋ mi thuɔ̱k. Ci cɔwdɛ cɛ thok ɛ dan ciɛ dee loc. Ni̱n dee kɛ jɛ cɔwdɛ. Dee guic ɣöö gua̱a̱r dan in rɛ wä cin duundɛ ɣöö mänkun. Pɛr kɛn kɛ yɛ kɛn. Kɛ ɣöö ciek ɛ jɛn yɛn cieŋ ɛnɛ. Ciek lo̱kɛ mi jiääk, ciek la ŋa̱l ɛ gakɛ. Lo̱kɛ ɣöö bɛ cɔwdɛ ba wä nɛn gua̱a̱r mi jiääk, cieŋ mi tekɛ lɔc döör. Cɛ nhɔk ɣöö dee cɔw nɛn gua̱a̱r mi jiääk. Guic yɛn wut mi la ruac ɛ ŋɛny, cɛ pathɔrdan ɛ ruac. Tëëkɛ cieŋ mi ŋɛny ɛlɔ̱ŋ. Ciekdɛ ŋɛnyɛ. Pathɔr diaal guic yɛn ɛ la ɣöö dual kɛn ɛ tämɛni mänkiɛn dual kɛn. Liŋ nɔɔnɛ mɔ cɛ rɔ lot kɛ ji̱ ɛŋu ɛ dualɛ ku ɛ jɛn dualɛ. Män diaal ŋɛny ŋɛny ti yɛn a nɛn ɛ ŋɛny wut. Dee yɛn ɛn ɛ wut ɛmɛ mɛ cual ɛ Gatluaak ɛnɛ. Mɛ la kuäär Gambɛl. Gatluaak ciekdɛ ŋɛnyɛ. Ɛ jɛn ɛ kulɛ jiɛn mɛ ca gaat kɔn mɛ dan mɛ ca kɛ naŋ ɛ jäpɛ jäpɛ ɛ tetdi. Mɛ cɛ dec mɛ cɛ luɔny piny. Ɛ Kuoth nhial puɔth Gatluaak. Mëë ciɛ dee ciɛ luɔny piny gaat kɔn diaal cua kɔn luɔc jɔk ɛ ci kɔn ɛ ruɔ̱n ɛ dan ɣöö kap ɛ gaat näk ɛ tɛt ɛ nɛnɛ. Ci jepɛ ni cikɛ liɛŋ. Kä mɛ tëë kä Gambɛl ɛ kɛn ber ɛ ti̱i̱t i̱ nyieth ti̱ni mi ca raan mi ca näk bɛ tɛ mäcnikiɛn diaal bɛ wä käm ni kɛn diaal. Bɛ lar i̱ ɣöö bakɛ cu ram ɛ dan i̱ ca näk. Cu bä näk na päl. Ala raan ŋi̱i̱c kɛn i̱ jɛ kɛ tet mi ciɛ jakä ɣöö bɛ yieth ŋi̱i̱c kɛn i̱ jɛ tet. Ji̱n mi Kuoth i̱ moc kɛ kuäärä, ci Kuoth i̱ moc kɛ kuäär tenɛ kɛk dhɔn nuääri. Ɛ kuäärä cia ɣöö ci na näk kɛ jɛ. Kɛ cik lala ɛ ŋuän mɛ dan mɛ ca na kɔn näk ɛ nɛɛkɛ ten ŋak ŋun aŋä cin ɛ cɔwdɛ jɛ bi te kɛ i̱ thöörɛ raan kuath. Mi ba lar ɛ pi̱c ɛ näk ɛ dan mɛ ca cɔny ɛ ŋa̱t mɛ ca kuany i̱ cɛ ram i̱ ca lɛ näk. Ji̱n ci go̱o̱rä kɛ̈ŋ mi gɔaa mëë dee kɔn dee wec tiɛm mi ŋa̱c a rɛy dhɔaar a kä jiäk mëë mi ci nɛy pi̱i̱th kɛ jɛ. Ala ɣöö jɔk ɣɔw mëë ruel in daan näk buɔth naan. Mi ci raan dee jiɛn ti ŋak mi ci gak kɛn ɛ ŋak i̱ wa jaŋ pɛc, tëëkɛ cieŋ mi lɔcdɛ kɛ nhök do̱ri. Bɛ raan jiök i̱ ji̱n ɛ yaŋ gua̱l ŋa̱n naan kual ɣä pɛc gat kɛ bi ŋu cam ɛn cän go̱r ɣä ba gat kä ba kä cɛn. Palä kɛ cäŋ ci bɛl i̱ ciɛk ɣä banɛ ya̱a̱ndɛ banɛ kulɛ cam gat kɛ jɛ cam bɛ la̱t cɔwdɛ kɛ ɣöö ciek li̱ŋɛ ɛlɔ̱ŋ. Duɔl kɛ luaak kɛn wuni kä jɛ la bek ɛ jɔk cieŋ tëë nyini mɔc muɔcni kuenyɛ li̱ŋɛ. Mi lat cɔwdɛ jɔk go̱r ɣöö ba riet cuadɛ bɛ liŋ. Köömɛ dan män ci kɛn ciek kɛ wuni. Mi duɔl wuni la nani kɛ nan cieŋ a duɔr ciɛ no̱ŋ kä ca jiök bä nuni mac bä la jäk ni gan mi tɔt. Biɛ liŋ ni a gua̱a̱ ti thi̱n ani tëë nyini nyuɔn nyuɔn lɛ di a gua̱a̱ mäni ba kulɛ gui̱ni ɣöö lɛ di go̱r ɣöö bi cɔwdɛ liŋ riet i̱ cɛ lar. I̱ yɔɔk kɛ wät wël adɛ ŋak ɛ ai nɛ ma ca gɔaa. Ɛn cɛn a gör wä ba gaat kä ba kä ciɛn yaŋ kual ŋak a ca pɛc. Mi na wee bɛ wä yɛn a lɛn pa̱k ba lɛ ji̱k run ɛy ba lɛ ji̱k muɔl ɛ bɛ dal ɛnɔnɔ ɛy ba kä lɛ ja̱k ɛ nɛnɛ. Cɛ riet ciekdɛ cɛ liŋ. Jɛn a ku kɔɔl a nɛn ɛ ɣöö cil wun mi dee kuany ɛ la kuäär mi cil i̱ ciɛk. Ni rɛy luaak Kuɔth ɛmɛ rɛy community. Ɛn cä thuɔ̱k thi̱n a gua̱a̱mɔni bia ku guiy yɛn mɛn tëë kɔn tëë ruac a gaa lo̱o̱k ku thuk tä duun. Duun ɣöö bi dee kam ni wi̱i̱dun yɛn nyi tëë kɔn tëë ruac. Ëë duŋdun thuk lɔw rɔ nueer ɣä kɛ jɛ mɔni. Cɛn Mama Mual Diaal ɛ ciɛk ŋa̱c jɛ duŋdun. Mi thuk gaat kur ɣä kɛ jɛ mɔni kɔn duŋ kän yɛn ben kä midia kä kän yɛ lar cieŋädan ni kɛ lɛpdun mi ca mat ɛmɛn ca däkɛ. Ala ruun nueer ɣä ku thuk ɛ ciötdun yɛn man dap bi tëë kɔn bɛ lɔ gɔak ɛ yɛ. Takɛ yɛn ɛn kɔn nueer kä ŋuan mëë cia lat. Ɛn nömdä ni mëë dee nöŋ gatdä mi cuali Bol Mayak. Bol Mayak tëë kɛ warɛgak mi cɛ gɔ̱r. Cɛ wee cɛ ji̱ ruɔ̱p kɔn ni cɛ kɛ moc kɛ wuɔni. Ji̱n gat ni Bol Mayak i̱ jɔɔ dɔ̱ŋ biɛ wä jäk. Kä bidio dee kɔ tɛ guɛy ŋä Bentiu, guɛy ŋä Pangak, guɛy ŋä Lɔw Nuäär, guɛy ŋä kä America kɛn Canada kä Australia kɛn Asia. Tɛ lɔcdä yɛn gaat kädi kui̱cä kä America mɛ ciɛ gat in dee rial nɛɛri jɛ ɛlɔ̱ŋ, mɛ yɛn gaat kä diaal nɛɛri jɛ ɛlɔ̱ŋ kɛ ca wär mi di lɔ̱ŋ kɛ tɛ jɛ America mɛ. Yɛn ji̱ Australia dɔ̱ŋ dee kula thiaŋ kä yɛ ji̱ Africa run waŋ kä nɛy kɛn. Ɛ gatdä ni Bol Mayak bi ner kɛ ciö dapä dä. Ɛn ciɛŋ nuäärä. Tɛ lɔcni a gat nuäär bay kɛɛliw. Dhɔran kä Bentiu wä jɛ la dhɔr cagɔni. Ala tëë kɔn tëë ci tuɔɔk la ka päl kɛ ruëëc ɛ nuääri ca wä mi ci wä cɛ wä kä cɛ gɔ̱r bä rɛy Baybölä. Cɛ wä jɛr bi run ba kɛ bakdɛ. Ɛ riɛk cäŋ ɛ ro̱ŋ kɛn cäŋ. Cɛ la rɛy riet ni Kuɔth kä Bayböl Mɛthiu. Ɛ Mɛthiu ciökä dee Mɛthiu ciökä 6 biɛ kulɛ ben jäkä beth 24. Beth 25 ɛ wä thuɔkä 32. Cɛ wä bi run ba kɛ bakdɛ. A riɛk cäŋ a ro̱ŋ kɛn cäŋ. Mi la riet mi ce̱t kɛ riet ɛmɛ Bol gatdä. Bol Mayak i̱ jɔl cäŋ ka̱n i̱ cɔl ɛ gua̱a̱c yɔ. A dɔ̱ŋ cɛ thok nuäärdan ŋäc kɔn ɛ thok nuäärä mi gua̱a̱ nɛ ta̱a̱ ruac kɛ thok nuäärdiɛn ɛ gua̱a̱ndan kɔ la̱r dhɔrä kɛɛliw tɛth luaac. Jɛ la la̱r ɛn Mama Mual Diaal ni ɛ dhɔrä min gua̱a̱k ɛ Pangak kɛn Bentiu kä Lɔw Nuäär kɛn dhɔr Ji̱ Kɛny kɔn ca̱ŋä kuɛn gua̱a̱m mi gua̱a̱ lɔ̱ŋ. Kɛn ca̱ŋä daap gua̱a̱m mi gua̱a̱ lɔ̱ŋ dhɔr nuääri. La̱rä Kuoth Nhial tɛth luaac kɛ ɣöö cäŋä cakɛ la nuäär. La̱rä jɛ tɛth luaac ɛlɔ̱ŋ. Kä la̱rä Kuoth Nhial tɛth luaac bɛ kɛ ɣöö cäŋä cakɛ la cieŋ nuääri. Kɛ ɣöö la ruac jɛ rɛy dhuaarä mi thiäk ji̱ kɛ kɛn diaal. Kɛ ɣöö cieŋ nuäär la ruac jɛ. Kä ŋäc jɛn ɣöö tëëkɛ wuni kɛ ti gɔw ti guicɛ kä la jal luɔ̱thkɛ ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö nuääri kɛ nɛy tëë luth. Gatdä ni Buɔl Mayak ci warɛgak ciɛ gɔ̱r ni ɣöö ci ji̱ ruk kɔn ni ci ɣä moc kɛ wuɔni. Mɛ kualɛ lat jɛn ɛ. Ala kum mi nyieny ɛ ci nɛy pen i̱ yɛ ko̱r ci ɣän, ɣän Mama Mual Diaal cä la ri ɣöö cuarɛ nyieny. Yɛn nɛy di kɔn ɣöö kumɛ thil pek kiɛ support du. Kɛ nɛy diaal ɣöö kua i̱ ɣöö support. Duŋni ɣöö ko̱r mi cɛ ben ɣän ɛ Kuɔth Nhial ɛ yɛn ko̱r. Yɛn nɛy diaal kɔn tëë ca lar tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋni. Cuarɛ ɣöö gua̱a̱k ko̱r kɛ ɣöö kɛ yɛn ɣa̱li. Ɛ ɣa̱c ɣöö nyieny kɛnɛ a ji̱ kɛnɛ cɛk. Thilɛ mi na ɣa̱lä thi̱n. Tëëkɛ wut mi ci duɔ̱ɔ̱r ri̱t yɛn gaat kä wi̱c nɛmɛ kuecɛ la gäyä kɛ ɣöö cieŋädan tëëkɛ wut mi jiɛn rɔ̱l mi ci ruac cieŋɛ cɛ ben. Mi ni a wut ɛ cual i̱ ŋuiny miny tuilɛ ni gat miny tuil tëë riet bä la̱r i̱ bä yɔp. Ni bi wä liŋ. Ala wut ɛmɔ mëë cɛ ben cɛ wä ji̱ ɣa̱c ɣöö kɛ nyuur la ji̱ ɣa̱c ɣöö ni thilɛ ko̱r kɛ kum. Nyuɔ̱r a gua̱dun a nyuur yɛn thi̱n ɔni. Kɔn bäkɛ nyuur kɛ nyuura. Bentiu ma cä ben jiäk a cɛ gul da̱k. Bentiu cɛ da̱k. Ciek ɛ di̱t ɛ danɛ ruac mama bä bi bidio dee wä jiäk cieŋ ɛ danɛ ruac kɛ ji̱ mëë wiee kɛ ji̱. Tëëkɛ riet mi ca la̱r i̱ dhɔl. I̱ dhɔl i̱ jiɛ madin. Ɛ koci wä go̱o̱rä wut ɛmɛ mɛ cual i̱ Taban Dɛŋɛ. Ɛn go̱o̱rä wut ɛ cual i̱ ŋueny meny tuëëlɛni. Ca i̱ jiɛ ŋueny ni jɔam mi wee ben. Kɔn ba rɔ ben yɔk in näk kärɔ̱. Ci wä lia̱a̱ ci di̱n jɛn i̱ di̱n i̱ kuän. Ci ri̱t ëë ci ri̱t i̱ yɔ mandɔɔŋä. Ci lar i̱ wä lia̱a̱ ci di̱n jɛn i̱ di̱n i̱ kuän. Ci dhɔl i̱ jiɔɔk ɣɔɔ ci wiee lat ti dɔ̱ thaar ni nhial. Ŋui̱ny min ti̱i̱l mëë cɛ bɛ rɛc. Nɛy tiɛɛk kɔn tëë näk na tëë kuɛt kɛ gaat lɛ Bentiu. Kä ŋuɔ̱kɛ thi̱n tin nyiet. Ɛ kɛn yɛ nyɔkni kɛ luc jɔk tɔ̱ni kɛ ɣöö bi dhɔr Bentiu bɛ rɔ ben näk kä ruaadɛ. Thil bi ja̱a̱ŋ ni cop. Jɛn ɛ ruac kɛ gaat kä tëë kɔn tëë latdɛ ni ɣöö ɛ ko̱rɛ ti a tɛɛr ka a bi̱em nɔm. Mi te nɛy cin kɔn tɛɛr cuɔ̱ŋni ca dee tɛɛr. Jɛn te kɛ wut Bentiu mi wa commissioner. Mi latdɛ ni ɣöö kɛn ja̱a̱ŋ diaal tëë kɔn tëë ca näk kä a bi̱em nɔm banɛ kɛ cuɔl kä ɣɔ̱k. Kɛ ji̱ Bentiu kä tɔ̱tni. Kɛ Bentiu wän di̱i̱t dhɔr cak. Jɛn ɛ tɔ̱tni. Ala dee yɛ kulɛ jiök yɛn tɛɛr cuɔ̱ŋni cuarɛ wä gua̱n ɛmɔ kä. Kɛ ɣöö kɛn ja̱a̱ŋ kä Warap tekɛ kɛ tɛɛr cuɔ̱ŋni. Kɛ gaŋ dhɔriɛn te kän kɔn mi support. Wut ɛmɛ mɛ cuali ŋa̱t mɛni mɛ cuali Puɔl Malɔŋäni. Cieŋ ŋäc cɛ thia̱a̱c ɛ dhɔrdiɛn cɛ däk ɔ kä ja̱a̱ŋkiɛn kä Warap. Wut mi cuali Dɔktɔr Benjamin Bul Mel, la cuali Benjamin Bul Mel. Mëë cɛ ti diaal mëë cɛ kɛ la̱t. Cäŋɛ ca käp ɔ ti mi jakä ci ji̱n. Mi guic ɛn i̱ lia̱a̱ thi̱n ɛ Salva Kiir kɛ ŋa̱n tëë yɛ ko̱r tëë rɛy dhɔriɛn kä Warap. Tɛr cuɔ̱ɔ̱ŋnikiɛn ka̱ni. Ti cu jɛ lar ɛn ɣöö Bul Mel ɛ ca ka̱m nhial ɛ cɛ ti diaal ɛ cɛ kɛ la̱t. Mi dee Salva Kiir dee ɛ ben yiɛn ɛ wal ɛ dhɔl nɛ yɛ kɔn gaat Warap. Ɛ bäŋ ɛ nyieny kɔn kärɔ̱ ci mɛn ja̱a̱n jɛ dee nhɔk. Nyieny gat kɛn kärɔ̱ a kärɔ̱diɛn ɛ käp ni kɛ unity. Nɛ mɔ cɛ thil dhɔl nuäärä. Mi dee ku la duŋ kua̱n ci kɔn naŋ ɔni. Kɔn nuäärä kɔn wa guic ni kuäni di̱n ni kuäni dee raan ɛ jäk. Kiɛ ci lia̱a̱ ku yɔ̱ŋ ni wi̱dan. Ɛn cɛ kui̱c. Kä dɔ̱r mi cual i̱ Nuäär. Ɛ kɛl mi yic wi̱dan lɔ̱ŋ. Kä la ŋa̱c jakä puɔ̱c kɛ puɔ̱ny mi di̱i̱t. Ɛn dee riet rɛw dee. Dee nöŋ wut mi cuali baba mi cuali Gatdɛŋ mi cä nɛn cieŋädan ci ruac. Gua̱di̱n Gatdɛŋ dɔ̱ŋ bi bidio dee biɛ jɛ ɣän Mama Mual Diaal. Ji̱n ɛ ji̱n diet rɛy dhɔaran tëë kɛ riet mi gua̱a̱ mi ci lat mi cu lɔ dee ja̱ tɛth Gatdɛŋ. Ɛ mi jɔc ɛ pi̱i̱ wä dhɔr mɔ mi cuali Bentiu wä kɛɛliw tëë tetdädu. Ji̱n diet Bentiu. Kä ji̱n diet a kɔn nuäär kä ŋuan. Kɛ ruac jɛ ci lat. Kɛ ci lat ɛ ɣöö kɔn i̱ di cuali Buɔl Gɛɛkä. Ɣöö bi duɔ̱ɔ̱r a tuɔɔk bi tätdan wä cuɛ ni thi̱n mi ce̱tkɛ nɔmɔ cä gɔaa. Tëë kɔn dee ci rɔ nyɔk kuan kɛ päl. Kuan a cuɔ̱ŋ a la gaat nuäärä Gatdɛŋ riet ɛmɔ ni ciɛ lat ɛmɛ riet ɛ kɔ̱kiɛn ti ci nyɔk kɛ lat kɔɔriɛn. Ɛn dee jiök ruac jɛ dan ɛ ci lat baba köö ji̱n ɛ ji̱ dieen mi di̱t rɛy dhɔaran thɔ̱ŋ mi kä Bentiu. Gaat ɛ kärɔ̱ ci nä kärɔ̱. Ŋui̱ny min cuil wä ruac ni kɛ jɛ. Ruac ni kɛ Buɔl Mayak. Ɛn ɣöö kɔn kuarɛ run riɛk ɛmɛ mɛ ci kɔn jiäk ɛ riɛk pi̱i̱ni. Kɛnɛ dhɔran cam ni yiël i̱ thi̱n ɛni. Ɛ gaarɛ ci lɛ näk kärɔ̱. Kömi wi̱i̱ ɛ lat köö ji̱n dieet ba ji̱ liŋ. Köö gaat nueeri kä ma bo̱o̱th dhɔl. Mi lueek kɛ wut mi cuali Salva Kiir kɛnɛ Makuec Luɛɛth. Ɛ jɛn dee kɛ näk nueeri kulɛ pälani mi lueek kɛ nueer mi ce̱tkɛ kɛ baba. Ci kɛ luäk ɛ liŋ. Wut mi cuali Kuaŋ Cuarɛ lɛ mi luäk ɛ wut mi cuali Salva Kiir. Mɛ dee kɛ dhɔra kɔn i̱ di cuali Ji̱ Keny nɛ kɛ mɛ mani mɛ gua̱ni. Mi luäk ɛ wut mi cuali Makuec Luɛɛth kiɛ luäk ɛ Salva Kiir i̱ kuɛ näk nath päl. Ɛ jɛn dee kulɛ päl näk nath ɛni, baba dhɔn nueeri cɛ thil unity. Ɛ la wut nueeri la liŋ ɛni mi lat jiɛ wut jiäŋä. Jɛ la liŋ ɛmɔ gua̱di̱n. Dee ji̱ nöp ji̱n Gatdɛŋ. Ɛn ɣöö lɛn jɔwdu la kam nhial baba. Cɛ ri mëë ciɛ kam nhial cieŋädan. Ɛ la di̱i̱t mi cɛ ruac mɛtdan tëë kɛ wut mi di̱i̱t mi nɛ wä duɔl la jakä Pagak mi jiɛt ɛ Bentiu cä pal i̱ ciööt i̱ duic. Kɛ 2014, kɛ 2014. Kɛ pay wäl kɛl rɛy wi̱c mi cɔal i̱ Pagak. Di̱i̱t ɛmɔ mëë cɛ ben mëë cɛ ruac. Kɛ ruac ala dieet mi diet ɛlɔ̱ŋ. Kä nɛy tëë kɔn tëë la ni a gua̱n ni kɔ kɛ ri̱ni kɛ kɔ gua̱rɛ mi cɔal i̱ Li̱i̱t Ja̱ŋ. Kɛ gaatkɛ kɛ keykɛ jɛn bɛ raan ciec i̱ dhɔr gua̱l pur buɔ̱p i̱ ŋa̱t i̱ thi̱n ɔ kɔn Ji̱ Keny diaal gua̱l nɛy cɔal i̱ Ji̱ Nathɛr kɔn Ji̱ Keny jɛn gua̱a̱ danɛ kuac lɔ liŋ thi̱n. Kɔn Ji̱ Keny diaal ka̱n ti̱ni kɔ da̱ŋ ŋuan wul nɛy Ji̱ Nathɛr. Ŋa̱c ji̱n i̱ ɣän na̱th cɛ nɛ kɔn gaa jiök kärɔ̱. Wul ka kɔn Ji̱ Keny. Gua̱di̱n i̱ Gatdɛŋ dee jiɔn ɣän ɛ mëë ri̱n i̱ thi̱n ɛ gaat Bentiu wä kärɔ̱ ci nyɔk kɛ näk gua̱di̱n mi rɔm Kuoth Nhial yiëëdu thi̱n. Ɛ ti thi̱n ɛ gua̱a̱m ɛ Bentiu kɛɛliw ti ɛ tetdädu. Jiökni dhɔl ɛ kɛn kulɔ nyani ji̱. Kä ka̱n ɛ ŋa̱c ɣöö ruac wi̱r mi di̱t i̱ ba ji̱ wä lɛl i̱ bi kɛ lar kɛn dhɔl i̱ ciɛ thuɔ̱k. Ruac nikɛ gaatku. Jiökni kɛ kumɛ nɛmɛ ɛ kumɛ nueerä kärɔ̱. Mi tiɛ ko̱r mi kap kɛ ɣä wiaa yɛn dee ni wiaa dee ni ɣä i̱ ɣöö wiaa kɛ wiaa gua̱a̱k wä yɛn ci nɔni. Yɛn dee ni kumɛ wiaa gua̱a̱k wä yɛn ci nɔni bia wä röm ala dee ni gua̱a̱k dee ni a röm thi̱n. Cua röm rɛy Bentiu. Inɛ bä kä di̱t kɛ bä kui̱c ɛmɛni kä Nathɛr bä. Gaat Ji̱ Keny kui̱c ɛmɛ wiaa gua̱a̱k dee ni a röm thi̱n bä cua ra nyieeny rɛy dho̱li. Ko̱mi nhɔkɛ ja̱ŋ ba bä Gatdɛŋ jɛn ɛn ba la̱ri. Ɣöö ba cieŋ nueerä ba näk ba gat nueerä mi tɔɔt ba näk ba dhɔran ba cua̱th jɛn kulɛ tɛth kɛ lɔ ja̱ŋ mɔni. Kä ci gaatku ci kɛn ɛ nɛn. Gaatkun i̱ nueer kä ŋuan ci kɛn ɛ nɛn. Dhɔran kä nueer kä ŋuan kä Bentiu kä Pangak kä Lɔw Nueer kä Bentiu kä Ji̱ Keny ci kɛn ɛ nɛn mi cär kɛn mɛni. Dee jiök Gatdɛŋ baba ruac nikɛ gaatku. Ba nhial kä ɣöö ruac nikɛ dhɔl. Yɛn di̱t lɔk i̱ yɛn diaal ci yɛn dee ruac kɛ ji̱ ji̱n gat duel i̱ gat wec. Dhɔl lɔk kä gua̱di̱n mi näk ɛ rɔɔdɛ ji̱n cuŋ i̱ pi̱c kɛ do̱r ji̱n tëë mi dee ri̱t ɛ dee ilɛ ben kä live video. Ɛ dee i̱ gaat dee ikɛ lɛ ben kä ji̱kä. Gatwel ɛ ɣöö ti gua̱a̱m ɔ kɛl mi gua̱a̱ lɔ̱ŋ. Kä mëë ca lät kä ji̱ kɔn wec guur kɛɛliw, ca kɔn nɛn kɔn Nuɛr kä ŋuan, ca kɔn nɛn Gatwel. Ciɛ mi gɔaa mi jiääk. Duundɛ mi cop kä lia̱a̱ mi ce̱tkɛ lia̱a̱ mɛ, mi dee lɔ run thuk kärɔ̱diɛn. Gatwel dee jɔw rɔ dee yɛ ka̱m nhial. Gua̱a̱th tëë cɛ nɔni. Kɛ ɣöö wut mi di̱i̱t mi cɛ yual, ɛ cɛ yual, ɛ gat wec mi cɛ yual. Ciɛ mari la tiɛ gua̱a̱th tɔt. Wut mi cɔal i̱ Riɛk Ga̱a̱c Kök, ci cär ka ce̱t gat mi tɔn pay dap. Go̱r ni ɣä gat lɔɔk i̱ diaal kɔn rɔ cuk kɛ ɣöö jɛn go̱r ni kuäärä. Niɛn ka̱n mi nɛn Riɛk Ga̱a̱c Kök ɛ wëë na guil duel wal. Ka̱n mi nɛn kä wut mi cɔal i̱ Kuaŋ Cuɔr alɛ i̱ wëë na guil duel wal. Ka̱n mi nɛn kä wut mi cɔal i̱ Pa̱a̱r Kul i̱ wëë na guil duel wal. Ti ca Nuɛri a näk thi̱n kä tëc kä gua̱th kɔ da̱ŋ diɔ̱k ɛ tɔ̱ kɛ ɣöö ci lia̱c cuɛ thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Mëëdan tuɔɔk jɛ ni kɛ gaat ni na cɛ la gaat duany gɛk kä kärɔ̱diɛn cu lia̱a̱ mi di̱i̱t cu rɛydiɛn ɛlɔ̱ŋ. Thuk dee kɛ cuɛ wä gaat Pangak. Thuk dee gaat Pangak cuɛ wä kä Lɔw Nuɛɛr kɛ ɣöö Nuɛɛr la da̱a̱k kɛn ni jɛn ɛn ɔ bɛ rɔ luäŋ ɛ dääkni. Kä ca ja̱ŋ cakɛ dääk. Ɛ cieŋ mi ɣän ɛ bee tekɛ bidio ni wäl nɛ Kuɔth Nhial tin gɔw. Ɛn wakä gaat kɛn nya bo̱r jiök tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ ni gaatkä. Kɛ yɛn generation da. Mi lat män ja̱a̱ni jɛn ɣöö kɛn ci kärɔ̱ bi näk kɛn kärɔ̱diɛn. A nyiɛn gaatkä cuarɛ näk kärɔ̱. Buɔ̱m Nuɛɛrä pɛrɛ nɛnɛ. Kuanɛ lɛ dɔl ɛ tɛmɛn ja̱a̱ni. Kɛ ŋi̱c kɛn ɛ ci gat kiɛr ɛ näk. Ɛn i̱ jɛn ɛ tekɛ nya mɛtdan ɛ cɔal a ŋa̱t ɛ, nyɛ jäŋ mi la ŋa̱ kueth kä midia. Mëë ca dhɔl kɔn tëë kɔn mëë ca kɔn cuɔ̱ŋ pa̱a̱r rit kä kɛ jɛ ram ɛ jäŋ kä ŋa̱. Kuɛ ŋa̱ la dɔl. Kä cä nhɔk ɛlɔ̱ŋ wec dhɔl ɛ wä cuɔl. Cä Kuoth a la tɛ̈th luaac ɛlɔ̱ŋ, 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 ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ci gaat bul i̱ ci mi gua̱a̱ la̱t. Kɛn mëë ca ŋi̱c ci kɛn ɛ wä cuɔl ɛ cä lɛc ni dɔɔr. Cä Kuoth a la tɛ̈th luaac. Kɛ ɣöö Nuäärä la jiɔl ni ɛ kä duŋ ɣöö mi cɛ wee duŋdu col la ja col ɛ bɛ lɛc ni dɔɔr. Dee yiëë yɛn gaŋ cuɔ̱ŋ mɛtdan ŋui̱ny min cui̱i̱l. Kän yɛ kɔn la nɔnɔ cäŋɛ dan ɛ kän ko̱t tuɔɔk ko̱ ben nyieny kɛ na kä Bentiu. Bɛ Bentiu ben nyɔk ɛ däk. Mɛtdan midia thilɛ jɛ te ci midia cɛ cak. Gatdɛŋ nɔm bi luny ni kä ji̱ gua̱a̱r di̱n. Ŋui̱ny min cui̱i̱l dhɔr yɛ nyɔk ɛ däk ce̱tkɛ däk ɛ dan ɛ cɛ kɔn däk dhɔr. Ruacdu mëëdan ëë ci lat cä kɔn liŋ kɔn Nueeri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kä ci lɔcda tɛth ɛlɔ̱ŋ Gatdɛŋ. Ci lɔcda tɛth ɛlɔ̱ŋ ɛ ji̱. Ɛn dee ruac kɛ bo̱r jiök dee dec malä. Ɛn ɣöö ɣa̱c ɣöö mi rum kɛn kɛn ɛ kumɛ kä rum ala kumɛ cɛk ɣa̱l i̱ ci wä cɛ. Cuɔ̱ŋ ala ɣa̱l i̱ dee ni kɛn dee ni ɛ kɛ nyieny. Kä ci kɛn jɛ kɛn gaat Nueeri i̱ ba kac kuɔ̱th kɛ kɛ cɔa. Bi ja̱ŋ rɔ kulɛ pal piny. Ciɛ Puɔl Malɔ̱ŋ cieŋɛ dan jɛn ɛ kui̱ yɛn guic ku gat dan piny lɛ jiɛɛn kä jɛ. Kɔmɛ ca jiök ko̱r jɛn ɛ dhɔra kɔn Nueeri ca däk. Cɛ lar ɣöö cɛn ja̱ŋ mi cä rɛ ŋäc cä dee yɔ̱a̱n mac. Cɛ dee tuɔɔk wa dhɔr ja̱a̱n i̱ wa jɛ däk. Kä wa man ni kɛn ɛ gua̱n ni kɔ wa kɛ däk cɛ lɛ jɛ. Cɛ liŋ. Kä ŋun Nueeri a nhɔk ɣöö bɛ dhɔr yɛn i̱ bɛ wä däk. Tiek kiɛ wun mi ciɛ lat pan ciek kulɛ pa̱r wiëëc. Ma bo̱o̱th dhɔl in daan. Cieŋɛ dan ɛ nak kɛ wut mi cɔal i̱ Ga̱a̱c Tut. Mëë la kuääran wut ɛmɛ mi cɔal i̱ Gäräŋ ɛmɛ mi ku yɛn ciɛ man la support ni yɛn Lɔw Nuäär. Mëë nak kɛ dämuɔɔr wun i̱ Ga̱a̱c Tut kɛ ɣöö raa la ti̱n i̱ kɛ thok cuëëŋdun. Ga̱a̱c Tut nak kɛ jɛ a gaat ben tiɛɛk ru bäm buɔ̱ɔ̱m ɛlɔ̱ŋ ni ca ciöt kɛ lat pan nyɛ pal i̱ kɛ ruëëc bäkɛ nyɔɔk go̱o̱rä ben kä live video kɛ. Nak kɛ jɛ a gaat ben tiɛɛk ru bäm buɔ̱ɔ̱m. Kä mɛn yɛ däman ma bo̱o̱th dhɔl tëë thi̱n wa cua näk. Nikɛ ciöön mi cɔal Nueer kä näk ɛ Gäräŋ. Kä kɛn Bor Gäräŋ ɛ tɔ̱ ku yɛn kɛ la gaŋ tɔ̱ te yɛn mɛn te caŋ ɛ te ruac. Kä te kɛ lar i̱ ɣöö 1991, mëë wa no̱o̱ŋ Bor. Mëë da̱k ɛ Bor ɛ jɛn Gäräŋ ɛmɛ tuɔɔk ko̱r. Kä te mɛ ci jɛn gaat Gäräŋ. Nyandɛŋ Puɔ̱ny la ruacɛ ɛn ɣöö cu Riek Machar ɣöö jiök i̱ thöri kɛ mëë ci tuɔɔk kä 1991 kä nyiecni ɣa̱l i̱ te kɔn kɛ kumɛdan. Kɛ ɣa̱l i̱ kärɔ̱ kä 13 ɛ na kɔn kɛ 13 door to door. Ɛ cu Nueer mi̱th kɛ raan. Dhɔr raan kɔn Nueer kä ŋuan ŋa mëë ka̱n thi̱n ɛ wut mi cɔal i̱ Salva Kiir. Kä Riek Machar gak ni kɛnɛ Riek Machar ɛ tɛny kä rɔaadɛ cuɛ Riek Machar cuɛ cu joc. Kɛ cɛ Riek Machar cuɛ cu joc ŋu lɔl ni rɔaal mɔ ka̱l i̱ kɛ nyinkɛ. Ɣa̱l i̱ kɛ nyinkɛ ŋu mɛ lɔl ɔ ni ɣa̱l i̱ yɛn i̱ di wi̱dun bath kɛ duŋ kuan. Kɛl mɔ kä rɔaadɛ. Kumɛ Salva Kiir ɛ dämɛ guɔ̱ɔ̱r ɛmɛ cäŋ kɛl ɛn Ma Mual Diaal ɛn lar ɛ Kuɔth Nhial tɛ̈th luaac ni mëë ta̱a̱ kä Africa. Dɔ̱ŋ ni raa lat ɛ ɣöö Mama Mual Diaal dɔ̱ŋ yɛ ɣä gua̱a̱m mi jiäk ɛ kuänh thi̱n. Lɔcdä ni mɛn mëë ta̱a̱ kä Africa kɛn kuänh ɛ kɔn a. Ɛn ta̱a̱ kä Addis ɛ rɔm ɛ ji̱th. La kuenyä kɛ tɔ̱ɔ̱ŋ. Addis Ababa a city mi di̱i̱t. Kɛ cɛn ɛ go̱r bä lim dhɔran. La kuenyä kɛ tɔ̱ɔ̱ŋ kɔn mɛn tɛ kɔn ɛ tek mi cɔal i̱ Bela. Bi nɛy wä rɛy ruɔ̱ɔ̱p, bi nɛy tɔ̱ŋ kɔ kuany yio̱w nɛy gaat kɔn jiɛrɛ. Thil mi go̱o̱r nɛy kära̱a̱n. Kɔn nɛy tekɛ put ɛni. Put ni kɔ bi nɛy kɔ kɔk mi ci yuɛɛt mi cɛ ben. Bɛ nyin kɔ ben guic mëë cɛ guic cuɛ ŋä kuany. Kɔn nyin diaal ɛ nɛy tekɛ put ni kɛɛl. Mëë ca ŋä kuany cua ŋä jiɔ ji̱n cieŋ mi nhɔk business. Cua ŋä moc yio̱w ti ki̱n ba däk, yio̱w ti ki̱n ba däk nɛ ŋuan kɛ lɔ̱ŋ. Cua wä kä ma yalɛ kɛ kɛ. Cu kuoth cakɔ ram tetdä kɛn diaal cua kɛ nööŋ kɛn dee tuɔk i̱ business. Ka loc kueny tɔŋ. Kan mɔ kä muk tep diɛn kɛn ji̱ a yi kɛ kɛn nɛy ti̱t cɔal i̱ a ji̱ ti̱ni. Tiɛn i̱ ka yi wi̱leth ɛ gua̱n an ciön ɛmɛ kan i̱ both thi̱n i̱ wa li̱em kɛ yio̱w. Rɛy tëkädä kɛn kuoth i̱ cak li̱em. I̱ ɣöö bo̱o̱n li̱em inɛn ëë bi ŋän ɛ guuy ɛ ca lar wun mi cɔal i̱ ba ŋi̱i̱c rɛ̈t. Kan i̱ mi la rɛy tëkädä. Mi ci warä kä dak derɛ moc kɛn li̱ep i̱ dee ɛ kɔc. Kɛ ŋa̱c jɛ gua̱a̱th ɛ thi̱n bɛ nuääri bikɛ tekɛ mi guic kɛn. Ala dhɔri mi puɔ̱ny dhɔri ci liaŋ rɔɔdä bee kä both. La nyuurɛ dhɔrä bä gɛr kɛ bi̱i̱ kä bä gɛr kɛ wal. Bee kä Kɔŋkɔ la nyuurɛ dhɔrä bä gɛr kɛ bi̱i̱ bä gɛr kɛ wal bä kul naŋ kä in bä Sudan. Mi jiɛk naŋ kä in bä Sudan kä Addis Ababa, ba wä Mama Mual Diaal jɛn ɛ ka̱n ni cak ciöt ni Mama Mual Diaal ba wä Nyakɔŋ ni Nyabilɛ bä wä. Ba ŋä jiö ja̱l ɛ ti ɛ warɛgak jɛ nɛ bi kɛn ɛ tha̱a̱ny an ambassador bi ŋä jiö tɛ bi wä bi kac wi̱c bi wä bi guäk kä nyiet ɛ kɔn. Nɛy ti wä go̱o̱r kööt. Ini dhɔr mi ci wä thi̱n kä nyiet te kä Addis kän karɔ mi ri̱t baŋ la ja̱l kɛ yio̱w ti cop yio̱w ti ki̱n ŋuan kiɛ ki̱n dhi̱i̱ ki̱n bakɛn. Bi cä wä nööŋ lɛ kä ran jiön wä bi ciöt ɛ gɔ̱r gön rial thɛn mi go̱o̱r ɛ gön. Baŋ ka̱m yio̱w ti kuɔr. Mɛ la cɔmɛ kɛ kɛn gat ikɔn tëë la bä gua̱a̱k köör kä ci kɛn liŋ. Bä kɛ jiɔc yɛn dɔ̱ŋ ci raan te run bärɔw ci raan te run bäkɛl jɔ̱ɔ̱r kiɛ run wäl. Bä jiɔc gat kä mɛ bä la̱t yɛ jɛ nɛ muɔ̱r an ciek de jiäkɛ cɛ dap gua̱a̱t tiɛɛc ci nɛ cu ciek dutuk. Kɛ kɔn nɛ ŋäc tëk yɛn ram gat ɛmɔ kɛ jiäkɛ. Riet ɛmɔ cu gat kä dialɔ. Ɛn gatdä kɛl cueŋä thiec i̱ cäŋ ɛlɛ ŋä jiɔ mama. Koc jɔw dal a ben a guacɛ. Ɛnɔ nɛ thuɔɔdan cɛ kɛn ni jiɔ mama koc yɔm mi ci gat yu ben bi kɛn gat yu kɔŋ duel gat yɔ gat nyi maar ay malɛ ma gɔaa. Kɛ dhɔrä kat jiɛn jal inyuth ci nɔni. Ɛn gua̱n nyaadä ni tɛm bo̱o̱ tut. La ka thom mɛ bieyni kä la ka thom mɛ war kä kä kɛn mɛ gak kä. Jalɛ kɛn bä cäŋ la tɔc piny bɛ general kɔp bɛ kɛ jakä tɔc wi̱i̱ ɣal ka dam mi diet. Ɛŋu ɛ nhök dak kä dɔr kä thilɛ nɛy lat yɛn lat kɛl. Nyuur ŋä la rɔ mi ji̱th kɛ kä Addis Ababa thil lat. Kä kɛn dɔr kɛn kɛn mɛ tɔc dhɔr amɛ dɔr diɛn kä Addis. Bä nyuar mi cɛ wä gak bä ji̱ dhɔr a cɛ dak. Guicɛ kä internet. Bɛ ji̱ kɛ pi̱c wä dhɔr cɛ dak kiɛ ji̱ kä thil gua̱a̱t tɔ̱ɔ̱c, gua̱a̱t tɔ̱ɔ̱c diɛn ɣän la rɛ jɛ tɛl luaac lɔ̱ŋ cɛ kɛ cɔal i̱ gɛnɛth. Mëë cä ben i̱ guicɛ mëë cä jakä yio̱w kɛ känɛ jal mɛ tɔ̱k raar. Bi ni ruɔ̱n niɛn raar kä ruaadɛ kä mäth kɛn tin kɛ tap ɛ duelä kä kɔn ci nɛy mäth ɛ tap mäth kɛn tin ɛ tap kä mäth na kɛ kɔaŋ duelä kɛ la ka jakä ɣöö mi go̱o̱r lɔc ranɛ bä kamɛ ce̱tkɛ mi go̱o̱r lɔcdɛ jɛ. Jal ni jɔak cieŋ ɛ bä kɛn ci kɛn ni jiɛ Nyakɔŋ ni Nyabilɛ. Kɛ kɛn mɔ kɛn lɛŋ kɛn näk la näk kɛn a gat kä kɛn dual dual di̱t wi̱i̱ puɔ̱t cieŋ mi wä dhɔr mal lɛn diɛn mi cuali cuɔl nyɛ go̱ny mɛ cɛ wä mɛr kɛmɛ ni kɛn ɛ nyɔɔnyɔ kuɔth bikɛ tɔ̱ɔ̱c cɛn. Kɛn lɛŋ ni näk nath kä gat kä kui̱c kɛn näk nath kɛ daap bi kɛ ro̱l bunyni. Ca kɛn kui̱ni kɔr mi ni mac bä kui̱c kɛn wiɛt yɛ. Kɛn tin ni ka muɔŋ gua̱a̱mani. Nyuur kɛn dhɔrä kɛ ŋu? Nyuur kɛn dhɔrä kɛ ɣöö nuɛrä gɔw kɛn. Ci kɛn ni jiɛ Nyabilɛ Kɔŋ. Tɛ thuɔ̱k kɛ kɛn kɔn jal jɔak rɛy dhɔrä gua̱a̱mani bakɛ pal. Ala UN mɛmɛ thil i̱ puɔmɔ puɔmɔ lɔ ben kɛ duɔ̱ɔ̱p mi kui̱ci. Dhɔrɛ mɛ car. Thil ram bi tɔ̱ tɛn kä mi nhɔk kuoth ɛ ko̱rɛ di̱i̱t ɛmɛ di̱i̱t ɛ duŋni ɔ ba tek. Nyabilɛ cieŋ ɛ biɛ kulɛ nɛn ɔ bi dee kap. Go̱rɛ bi nɛy la̱t cieŋ. Kɛ nyuurɛ nyuur nɛy kɛ jɛ mänä. Ci nɛy bi pa̱r wëë rɛy tɛkäda jɛn ni Nyabilɛ Kɔŋ ram mi rɔɔda kui̱cä mɛtdan ni rɔɔda cɔl Mual Diaal. Jɛn ni Nyabilɛ Kɔŋ yɛn nyuur dhɔrɛ mi tam bi bidio lɛ ɣä guic. Jɛn ni Nyabilɛ Kɔŋ ni mɛnɛ. Ci kuoth ɛ bi nööŋ kä Yurop. Ala puɔm mɛmɛ jiäkä jɛ mɛ nɛ kuoth nhial, jiäkä jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi kärkär. Ciek mi jiɛn kä Itali ɛ gua̱a̱mɛni. Cɛ ɣän ni ɣän göörä rɔ mi ji̱ te dee naŋ. Ala puɔm ni interview dee kɛl kä ruaadɛ. Cuarɛ cuɛ nɛ ben cuɛ puɔm dee te ni jɛn pä dhaŋ jɔkä rɔ yakɔt. Ɛŋu ɛ palɛ ci ben palɛ wec gua̱a̱r wec nua̱r. Ɛn ɣöö ji̱n bi jiɛɛn. Ji̱n jiäkä puɔth kä raan. Ji̱n cu jäŋ lam, ji̱n cieŋ nuɛn ɛmɔ cu jäŋ lam, dhɔn nuɛrɛ jäŋ ni puɔth. Kä puɔth la̱t kɛn ni jɛ kɛ tet kä lam la̱t kɛn ni jɛ kɛ tet. Ɣöö dhɔn nuɛrɛ ben kɛɛl lɛ ni ala ji̱n. Mɛ cä bɛ lɛ ro̱o̱l ɛmɛ, cä bɛ lɛ ro̱o̱l ɛmɛ. Ca guic ɛn ɣöö kuoth ɛ ciek wecdɛ can dee mëë di̱t ɛ dan. Ni ɣöö ŋä ro̱o̱l ɛmɛ kɛ luɔt kɛ mɛ dan la wiee la wa dhɔr nuɛn ɛmɛ te kulɛ wä diɛ wä lät ɛ kän. Diɛ dhɔr a wä lät ɛ kän. Nueer kä ŋuan mi ka̱m jɛ lɔcdɛ ŋäran yɛ dänak la̱t jɛ yɛ thuɔ̱k cän kany ni. Jɛ la guic in ɣöö mi tëë gat nueerä mi ci gak kɛnɛ gat nueerä. Cän a go̱r ɣöö banɛ kɛ lam cäŋ ni a dhɔl in rɔ töl cäŋ a dan cäŋ a dee lam kuoth dhɔl nueerä jɛ thil wuni wuni kɛ thuɔ̱k. Jɛn kual go̱r wun mi cual i̱ Salva Kiir bɛ ji̱ moc kɛ kuäär mi jiee wä näk nɛɛkun. Kä mi ciɛ ji̱ ram mi näk nɛɛkun bɛ ji̱ woc. Jɛn ɛ wi̱i̱ ɛn ɛ dɔlɔr woc. Kä dɔlɔr thil ram mi cɛ näk la kuany ram mi dhɔl nuäärä näk. Jɛ la kuany ni jɛ mäni. Ku ram mi dhɔl nuäärä bɛ rial ikä gua̱a̱ bel ɛ guic ɛn ɣöö kä rɛ̈n ti di̱t ɛ kɛ lɛ moc kɛ duel gɔ̱rä. Bɛ dee kɛn ɛ gua̱a̱ thi̱n yɛ dee kɛn kuändɛ la cam kä ji̱ kɛ dee lɛ wur. Kä dhɔr ran te thil duel gɔ̱rä. Bin ti wä canɛ nɛn cäŋɛ dan duel gɔ̱rä jɛn tɛt kɛn ɛ la ɣöö go̱r kɛ ɣöö ba ya̱r thilɛ duel gɔ̱rä. Lɔ nuäär gua̱a̱mɛ tëë cä riäk ga̱a̱c kɔk thilɛ duel gɔ̱rä. Dhɔra kɔn ji̱ keny gua̱a̱mɛ ni thil mi cual i̱ duel gɔ̱rä. Dee jiö dhɔn nuäär a bä kɛɛl manä dapä. Jiök ni yɛ dhɔn nuäär a bä kɛɛl. Ciɛ ma̱a̱ri cuan dhɔran däk. Ka dɛŋ mi ɣän lunyni kä ji̱. Ni ɣöö mi tekä Bentiw kä ni la duŋdu gua̱a̱r di̱n cä ri mëë ci ruac. Nɛ mɛ ruac ni thi̱n ba ji̱ bɛ nɛn ci mëë ruac cäŋɛ dan kä midia. Kɛ ba bɛ liŋ a gaatku. Gat duel nɛ mɛ gua̱a̱r di̱n ruac ni thi̱n. Kuäär ji̱n tëë riɛn mi gua̱a̱ mi ca lat wa mëë ci cup dhɔl Lɔw nuäär. Wa cukɛ kɛny mɛmɛn. Kɛ dit ko̱ ji̱n dit tëë ca kɛ raan kɛ la tim. Dit ya puɔ̱ny yɛ wun mi cual Kuaŋ wä yaŋ lam ni ka tim. Ɛ wa wun mi cual gar wä duel mëë cup lɛ Lɔw nuäär cukɛ kɛny mɛmɛn. Kä yɛn nyit mɛ ku yɛ la wa wa nɛy kä Bentiw ba nɛy cɔl Lɔw. Wa nɛy kä Pangak ba nɛy cɔl Lɔw. Wa nɛy kä ji̱ keny ba nɛy cɔl Lɔw. Cuɔp da wee ŋuɛn ŋuɛn ba nɛy cɔl bo̱r cäär. Kä kɔn kuay ŋuɛn ɛn diet ɛmɔ tämɛ ci ciek lɔk kä ja tiɛm mi ku gat kurɛ nä kärɔ mäni. Puɔ̱ny diet ɛmɔ kä ruadɛ mi cɛ rɔ kɛt wi̱rɛ la wi̱i̱rɛ i̱ duëlä. Jɛn yɛn a guicä mi cä ben kɛ cäŋ kɛl i̱ ciaŋ nɛn yɛn ti cikɛ cuɔl kä midia cikɛ cuɔl ta̱a̱ lul. Cä wiee cäŋ. Cäŋ ka̱n ben kä midia la wiee ɛ cäŋ ta̱a̱ gua̱a̱r lat kä guiɛ yɛ dhɔn wee däk rɔ kärɔ bä wiee kärɔ. Ca ŋa̱c ji̱ lat ɛ tɛɛ ta̱a̱ rɛy ri kä mi di̱i̱t. Ni ɛ puɔ̱ny lan ta̱a̱ cini kɛn ɛ ŋa̱c. Mi ci kuoth lɔ moc kɛ tɛl luac di̱i̱t bi wäŋ kä bikɛ buay. Kä pek do̱o̱c cäŋ ta̱a̱ lät bä. Bä ruac kiɛ bi mi jiäk nhiamdun. Bä ruac kiɛ bi mi gua̱a̱th nhiamdun cä dhɔl midia tin lɔcdä dee jiɛth kä luac kiɛ thuɔ̱k kɛ dɔ̱rä kä thuɔ̱k kɛ ga̱a̱tkä. Ba ŋä lɔ kɛk ŋä. Ni ɛ tämɛ ci ciötdä ni Mama Mual Diaal cɛ jiɛl a yio̱o̱c cɛ man nya bo̱r jiök ben a man dee jɛ ma bo̱r a gaat kua wädini man dhɔli. Cä dap kɛ dhɔl. Dee dhɔl kä ben jiäŋ ni jɛ bi ɣä raada ni näk kärɔɔdiɛn. Cɛ yɛn tɛɛr cuɔ̱ŋ kulɛ gak ni kɔn muɔɔrikun dee yɛn ɛ tɛɛr duer ɛ walɛ. Ɛ bia kulɛ ɣɔr ja̱ŋ. Gat kä carɛ thi̱n mi cär kɛn ɛmɛni. Gat Dɛŋ Baba cä ruacdä guɔk. Ɛn ji̱n diɛɛr kɛn ikɔn nuɔ̱ɔ̱rä. Ruac jɛ ci lat cieŋ ɛ cä gɔaa. Gat duel cä ruacdä guɔk. Ɛ ji̱n diɛɛr ɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Gua̱di̱n diɛc mi te rɛy lɔɔkä. Ri̱n i̱ thi̱n ɛ la diɛɛr. Ɛ ji̱n ɛ kui̱ yɛl ɛ guic kɛ gua̱ndan ɛ cäŋ ɛ dan ɛ tɛl lɔcdä kɛ jɛ. Ko̱mɛ cɛ bä rɛy dhɔaaran kä wi̱c mi cuali wut diɛɛr cɛ go̱r ɛ ba bɛ nɛn ɛ nuɛr kä ŋuan dhɔaaran kä ji̱ käny. Cuɛ muac cuɛ muac cuɛ tuar kɛ tuar ɛmɛ tɔɔdɛ dan. Ɛn i̱ ci kɔn liŋ kä midia kɔn diaal. Jɛn ɛ cɛ lar ɣöö mi ji̱n gat nuɔ̱ɔ̱rä. Canɛ gua̱ndan kök yaŋ. Bɛ ɣä ŋa̱c jɛn ɣöö gua̱lä tekɛ gaat mëë gua̱lä ruacdɛ jɔam mi ci gaat kä ŋɔ̱ɔ̱n ɛn ɛ kuoth cuŋni te kɛɛl kɛ yɛ.